Mende basa, karina pamili nami si mende basa, merkelleng ate mendahi kami. Si roh mulai dua ari, dua ari na lewat sampe bagendari, kami mendokken lias ate. Kerna dua ari na lewat pe nggo mbue bagen merreken peddah mendahi kami sapo. Jadi, terutama si roh bagendari pe, talako mulak pe kene pertua nami, idengani Tuhan mo kene mendakitaken mersada, nang kami pe. Metadingken kene sen tong bagasen lolo dekket samangati. Jadi sekali nai kudokken lias ate mo mendahi ke pertua nami, atas budi baik ndene mendahi kami. Asa idengani Tuhan mo kita karinana. Bagi mo kata ba nami nai, selaku sukut, lias ate, njuah-njuah mo banta karina. Perjolo kami mengido maaf kerna terlambat kami, kumerna kami sedang berkemas ndai i Sadenang. Oda itoh kami enggo pe habis acara. Jadi mendahi silih nami, bayo nami, purmain-purmain nami karinana, kami roh misen, bere engket beberendene karinana si boi roh, nalako pesakatken bahwa kami turut berbonok ni ate ibas pekilaus nampuhun si enggo sitarohken ndai. Jadi ibas nai, kami sebagai silih-silih ndene, turang ndene, karina isen dekket en kalak nanguda dua nai, roh misen, bage kata kudokken ndai dekket berbonok ate. Jadi ibas nai, ibas pekilaus kalak nampuhun ini, kami beru ndene mengharapken asa bage kata si enggo mbue kubege ndoboi nai, asa kene silih-silih nami karinana, asa tetap makin mendena hubungen antar kekeluargaan yang sipat nggeluh en. Makin dekahna, makin dekahna, makin merenggang, makin merenggang. Pana habis kekis waktu. Perasa nini pana, perasa sibeltek kin pe, makin dekahna, makin dekahna, bage oda sibeltek nenge. Jadi harapen nami, kum silih-silih nami sen, kum kuakap, mudah-mudahan ulang nungu bagi. Harapen kami kene makin eratna hubungen ndene, makin eratna silaturahmi antara kene berkeluarga karinana. Mula idah kami kene mende tetap berhubungen, kami pe sebagai anak beru ndene merasa lolo kalohon ngo dekket merasa bangga. Jadi kateku, kerna enggo waktu pe enggo naing sore, tambahna cituk nai, asa, ya, nampuhun si enggo sitaroh ndoboi mende bekasna i sisi Tuhan, dekket kene pe pinemparna karinana, asa makin sehat-sehat kene, makin mbue rejeki ndene, asa boi nahan kami sebagai anak beru ndene man pengari-ngarihen ajar kami mendahi kene. Kami pe bagi ma asa tambah mendena hubungen nami, kami antar si merparibanen dekket hubungen nami mendahi kene sebagai kula-kula nami. Oda ngo kumerna pelit kami. Memang bagi mo keadaan nami, bertepaten pas kami anak beru ndene en oda malot si beak. Kene kula-kula i ngo sambue si beak. Jadi, en mo kesana boi terpulung kami. Asa pir mo tendi ndene mi juma mi rumah atas pekilaus nampuhun si enggo sitaroh ndoboi. Bagi mo kateku. Ulang pala tertawa ke sini. Memang bagi kenyataan ngo bagi, utangi apa. Ulang pala persoada kiai. Mula didokken nola pasu-pasu beru ta oda matu, ngo berbalik nola makan. Jadi bagi mo kateku, asa bereken me, asa, hai. Sehat-sehat kita karinana. Makin beak na nimu. Kita makin beak mungkin ini. Kene nai kisa kuharapken kami, mereka kami, macam tua, macam kami. Tambah udah. Jadi, bagi mo nanguda. Imo kata nanguda mendahi kene karinana purmain-purmainna, asa perate-ateken ke mende. Jadi bagi mo kateku, asa kateku ngo mo wis terus, si salam oti. Lias ate, njuah-njuah banta karinana. Perjolo-jolo tong mo kita merula-ula mendokken lias ate mbue mendahi Tuhan permende basa, kumerna siala maseh dekket kellengen atena, tong kita ibereken merkinijuah, ibereken kita merlolo ate, imo nalako peberkatken namberu ndai. Jadi isen kami mendokken lias ate mbue mendahi kene karina. Karina beru nami, na enggo merlejja-lejja bari nai, imo nalako mengkebasken bakune asa mende peberkat namberu ibagas sedaren. Jadi, kami oda boi terbales kami karina kinilejja ndene idi, kinimende ndene idi mendahi kami, tapi mersodip kami mendahi Tuhan, Anggiat mo asa njuah-njuah kene karina, dekah nggeluh, terlebih mo mendahi inang nami si dua nai, namberu nami, nalako mengajar-ngajari kami. Namberu, sedekah nen, nggeluh deng namberu, gedek ari roh ko mi sapo en nalako menengen kami. Tapi na namberu, mengido kami debak kono, ulang kerna enggo oda ne namberu, oda nenget ko roh mi sapo en, amen. Bagi ma dekket karina eda-eda nami, bayo nami isen, sedekah nai idah kami, toko ngo kompakna kene, kade ulan nami, enggo mo ke rampak karinana nalako mengurupi kami. Jadi bagasen i, asa tambah kompakna mo kene i porin ken ari en. Asa sada kata ke, sada orjok, asa anggiat tambah pasu-pasu Tuhan ibereken mendahi kita karinana. Jadi ndai enggo ibereken ke pengurupi ndene pengganci beras pihir. Asa anggiat mo tuhu pihir tendi nami i juma i rumah, iperlaus, ipenadingken namberu ndai. Jadi imo rana kan aku nai, oda kutoh mendokken rana nggeddang, lias ate janah njuah-njuah mo banta karinana. Saruhken ndai inang, ke si mernampuhun, kalak namberu si mereda, kalak namberu en, oda pernah kubege idokken eda mendahi inang enda. Kerna tah oda kubettoh tah kade alana, mungkin kerna kaen merasa merkakak kuanggi. Jadi jarang ngo kaen iedai. Imo si kubettohna. Jadi mendahi ke karina turang-turang nami, silih nami, ibas karina pengurupi ndene, oda pellin bagendari, arnia nai ngo. Nggeluh deng pe bapa, bagi ngo ke karina merduyun-duyun roh mi sapo en mendahi bapa. Tah baing sada bapa i, sada inang sada bapa, oda lot dedahenna, oda lot kakana, ulu gati ngo seangna ke karina mendahi bapa, termasuk mendahi inang en, bagi ma mendahi kami. Jadi bas karina pengeseang ndene i, pengurupi ndene i, mulai kat sedekah ari nai soh bagendari, oda terbales kami. Pellin kata mende mo kessa dekket sodip ibereken kami mendahi kene, sai tekka mo ke karina, sehat-sehat karina, ulang kade-kaden, kade ibahan ke i jadi, asa mijolonken en, enggo pe mate inang en, enggo laus inang enda, tong kita bagi. Si enget tong pedah bapa, pedah inang, pedah namberu karina si enggo jolo, dekket mamberu. Tong mo sipraktekken i bagasen kehidupenta sehari-hari. Ia tuhu ngo pendokken i. Jadi artina bage ia mo nggeluh deng inang en, nggeluh deng bapa, mula nibege ceritana, ia dekkahen ngo rebbak bapa en. Arnia. Bagi ma Makmur. Malah Makmur en ngo kuenget. Rebbak i sapo, rebbak bapa ngo tubuh en. Bagi ma Nelson, rebbak inang ngo tubuh waktu ni. Tapi sidebanken i ngo menjae karina. Jadi terbalik bage nidokken silihku si mbelgah en ndai. Kerna enggo beak karinana, kaya raya, gabe menjae mo karinana. Tapi kum kak si tellu en memang ulu gati ngo bapa mendahi kak si tellu en. Imo Nelson, Makmur dekket Nelson, Samsudin. Jadi, i ngo asa bagi idokken i, janah bapa pe nggati ngo merubat kedeng kubettoh. Tapi bagi roh en, idokken sekebawah rana, langsung tangis bapa, langsung imaafken en, mana sisada en, en pande kalo en sisada en. Jadi, imo tentang kami. Jadi kami isenda ibas karina hubungenta sidenggan en, enggo pe laus inang. Isen kalak anggi, kalak Nanus. Janah jelas ngo ibettoh Kokin en, Kokin ngo bendahara bapa, sekretarisna, waktu bapa lako pepulungken kita. Si nggeluh deng kalak mamberu arnia. Itoh ko ngo, sapo en memang sapo ibere mi Nanus. Tapi sapo en tong sapo pulungen. Soh seggen dok bapa, oda boi idea. Mula Nanus nola kaduan, ibere mi dukakna, dukakna nola tong pulungen, oda boi idea, soh seggen. I kuenget i waktu pendokken bapa, ko saksina isi waktu ni. Jadi, ulang ke mbiar. Pose tongenku, kerna iakapken kami ma dedahen ken, ke kalak anggi bakune pemaingna mendahi kami mula roh kami i sapo en, ya oda kalih bagi bakune pemaing bapa ngket inang. Pagit dah roh ndene. Oda ne ke mencari, oda ne perlu merak-merik pinakan, tong bagi. Nah, jadi sehat-sehat kene, baik kata ndai, tong sepun kami ke, mula mi idike pe kami, kami oda pella mengeranto ntah-ntah, kami Medan, mi Kalang, ya mi idike, i Sibolga, ingo kessa kami. Pokokna ngket ke kami, tong dahi ke kami, janah kerna ke namberu nami ngo ke, tapi ajari ke kami, kerna ke enggo mbue pangan ke sira, tong bagi. Jadi tong ulang lupa ke mengajari kami. Jadi sekali nai idokken kami, lias ate mbue, ibas karina pengurupi ndene, ibas ula ni inang en, sai tekka mo ijalo ke merbales-bales, i ari-ari si lako roh en. Karinana kene, silih nami, turang nami, ngket karina dukak, ngket kelana dekket kempu-kempuna, kerna merkempu-kempu ma karina, tong bagi. Si persekolana, tekka mo pande, janah dapet kerejo, si enggo kerejona, tambah mo pangkatna. Lias ate, imo kessa rana ba nami nai, njuah-njuah mo banta karina.